A chathraiche, a bhreitheamhan 's a dhaoine uasal. Bhruidhinn Annabel dìreach rinn air fasan mar gur e an druga a bha i. Chan ann mar seo a tha i. 'S urrainn dhuinne taghadh an ùine a tha sinn airson cur seachad air fasan. 'S urrainn dhuinn taghadh an airgead a tha sinn airson cur seachad air fasan. Ach chan ann mar seo a tha i le drugaichean. Feumaidh tu a dhèanamh no cha bhi thu gu math, tha i gu math eadar-dhealaichte. Is a rèir a' ghnìomhachais air an do bhruidhinn i, a bhios a' brosnachadh an òige airgead a chosg, is ùine a chosg air, uill, tha mise den bheachd gu bheil rudan a tha tòrr nas miosa gum bi deugairean a' cosg an airgead san ùine air. Deoch-làidir, drugaichean, feise mar eisimpleir. Nach e rud math a th' ann, ma-thà, gu bheil iad a' cosg an airgead san ùine aca air fasan, rud a chuidicheas iad nam beatha, an àite a bhios gan dèanamh, a bhios gan cur chun phrìosain, rudan mì-laghail mar sin. Bhruidhinn Calum mu dheidhinn a' ghruaig is a' ghùn a bhios ort. Ach nach e sin pàirt den fhasan a th' agad nad obair? Nach e sin a tha freagarrach a chur ort, is mar sin nach e fasan? 'S dòcha ann am bliadhna no dhà, ann an ceud bliadhna eile, cha bhi seo a' chùis, gum bi aodach eile ort nad obair, ach an-dràsta is e seo am fasan, agus 's e rud math a th' ann gu bheil thu ga leantainn, no cha bhi duine gad thoirt gu trom chùiseach nad obair. Is a rèir an stuth a chaidh fhàgail nad sgoile, dè tha tachairt ris? San sgoil againn fhèin, nuair a tha rudan air fhàgail san sgoil, tha i a' falbh gu na bùithtean carthannais, far an dèan i feum do dhaoine, daoine bochda, daoine aig nach eil an airgead. Is mar sin, nach e rud math a th' ann gu bheil am fasan a' gluasad air adhart, sinn airson airgead a chosg air fasan ùra? Is a thaobh na Gàidhlig, nach e rud math a th' ann gu bheil fasan ag atharrachadh gach sia mìos, mar a thuirt Annabel? Mura biodh am fasan ag atharrachadh, am bi sinn seo idir an-diugh a' bruidhinn na Gàidhlig? Uill, 's e rud math a th' ann gu bheil sinn a' cosg ùine is airgead air am fasan as ùr, as fheàrr an-dràsta, gu bheil sinn uile seo a' deasbad às a' Ghàidhlig. Dh'inns Annabel cuideachd dhuinn gu bheil fasan, mar a thuirt mi, fasan a' gluasad air adhart gach sia mìos. Is tha bùithtean ag atharrachadh an aodach a tha iad a' reic tron bhliadhna, ach tha adhbhar gu math practaigeach ann an seo. Tha an aimsir cuideachd ag atharrachadh tron bhliadhna. 'S gun teagamh sam bith, cha chòrdadh e rium briogais ghoirid is tì-lèine a bhith orm aig an àm seo den bhliadhna. Bhruidhinn iad cuideachd air seacaidean mar Helly Hansen is rudan mar sin, ach 's e rud math a th' ann an sin, a chionn 's gur e fasan a tha practaigeach a th' ann. Chaidh gnìomhachas fasan ann am Breatainn a mholadh, a chionn 's gu bheil e practaigeach. Chruthaich iad stocainnean air nach bi fàileadh sam bith. Nach e fasan feumail a bhios ann an sin? Agus a thaobh nam brògan no nam briogais à Asda, uill, 's dòcha gum pàigh thu trì uiread airson brògan no briogais à Adidas, mar eisimpleir, ach mairidh iad airson bliadhnaichean an taca ris na briogais agad, a bhios, 's dòcha, sa bhiona ann am mìos no dhà. Tha Sgoil MhicNeacail a' cumail a-mach gur e amaideas a th' ann a bhith a' cosg ùine is airgead air a bhith fasanta. Ach nach e amaideas a th' ann a bhith a' strì an aghaidh fasan? Nach e sin an dearbh rud a tha ag ath-nuadhachadh fasan, 's a' cumail fasan beò? Nach tha am puing seo air a dhearbhadh le bùth Breatannach air a bheil an t-ainm Destroy Fashion? Is gu dè tha iad a' reic? Alternative clothing. Nach eil sibh a' faicinn amaideas a' mholaidh? Bhruidhinn Annabel mu dhì-obrach, ach sa choimhearsnachd aca fhèin, tha na ceudan de dhaoine a' faighinn an cosnadh bhon airgead a tha daoine a' cosg air a bhith fasanta. Cò na dealbhadairean a tha a' cleachdadh a' chlò mhòr? Alexander McQueen, Vivienne Westwood, Ralph Lauren, Calvin Klein, Nike, fiù 's Marks and Spencer's. Tha a' chlò mhòr air a reic ann an còrr is 50 dùthaich, is tha e air iomadh duais a bhuannachadh. Air sgàth seo, air sgàth 's cho soirbheil 's a tha e, tha iad feumach air barrachd bhreabadairean, cha dèan an 120 a th' aca a' chùis. Nam biodh sinn uile den bheachd a th' agaibhse, Annabel 's a Chaluim, chailleadh an t-uabhas dhaoine nar n-eilean fhèin an obraichean. Carson a tha sinn a' cosg ùine is airgead air a bhith fasanta, ma-thà? Uill, nuair a tha sinn air ar sgeadachadh ann an dòigh fasanta, chì daoine ann an solas eile sinn. Agus tha buannachdan slàinte, eaconamach, pearsanta agus proifeiseanta ri fhaighinn. Tha fasan a' dèanamh tòrr a bharrachd na dìreach falach ar bodhaigean. Mar a chanas iad ann an Devil Wears Prada, film sgoinneil mun ghnìomhachas fasan. Fashion is greater than art because you live in it. Tapadh leibh.